بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола, къуддиса сирру, ХӀасан устарасул «Хуласатул адаб» абулеб нилъер тӀехьалъул дарсаздасан. Устарасе хъулухъ гьабизе улаго, муридас цӀунизе кколел адабазул нилъеца баян кьулаго, рабитӀа даим гьабе дуйго фана бачӀине, ай дуца рабитӀа даим гьабейила дуйго фана бачӀизе, ай мун вукӀине дуе фана хӀасуллъулевлъун устарасулъ. Муршидасухъ фаналъун дуйго хиралъи щвезе, ай мун вукӀине устарасулъила фаналъун дуего хиралъи щулевлъунин абун. Нилъеда лъазе ккола гьаб бакӀалда, хӀакъикъияв чӀагояв устарасулъ дун фаналъун гуруго, МахӀмуд-афандиясулъги дун фаналъуларевлъи. Гьединаб Аллагьас ракьалда лъураб низам букӀи, гьелъ аби аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «لا يؤمن أحدكم», нужер цониги чияс иман лъуларо, «حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين» абун, жив вукӀун гуруго нужее жив вокьулевлъун, цинги жиндир инсудасаги, васасдасаги, кинанниги гӀадамаздасаги, жиги-жуги жиндирго напсалдасагин абун. Гьединаб тартиб буго Аллагьас лъураб, дуниял къануну сабабият асбабазда гӀуцӀараб букӀи халабун. Аварагас абичӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Аллагь вокьин абун, абуна живин абун. Гьелъ гьанибги гьебго куц ккола, нилъеца нилъер чӀагояв устарасдасан файда босиялъул къадаралъ босула нилъеца МахӀмуд-афандиясдасанги файда, ще дов чӀагояв устар крант вукӀи, МахӀмуд-афандиясул кӀудияб файизалъул, кӀудияб файизалъул хӀуралде нилъ тӀуритӀулев, гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьелъ гьаниб ХӀасан устарас хъвалеб, къуддиса сирругьу, рабитӀа даим гьабе дуйго фана бачӀизе, ай дуца рабитӀа МахӀмуд-афандиясде дуца ракӀ бухьизабиялдалъун кидаго мун рабитӀаялъул даимлъун мун вукӀине, муршидасухъ фаналъун дуйго хиралъи щвезейила мун, цинги устарасухъ фаналъун дуего хиралъи щулевлъун мун вукӀине. Гьаниб нилъеда устарзабаз малъула рабитӀа нилъеца МахӀмуд-афандиясде гьаби ва МахӀмуд-афандиясде рабитӀа гьабулаго, нилъедаса гьел тӀадегӀан нилъеца чӀезеги гьарун, тӀаса гъоркье гурони, гъоркье тӀаде файз чвахулареб букӀиналъ, МахӀмуд-афанди, къуддиса сирру, цеве чӀезавун ва гьесул цинги кваранаб рахъалда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, квегӀаб рахъалда Халиду Багъдади, къуддиса сирру, гьел нилъедаса цо дагьал тӀадегӀанги нилъеца чӀезарун, гьезда нахъа гурбан кинабниги тӀарикъаталъул силсилаялда ругел устарзабиги халабун, хасго нилъер чӀагояв устар, нилъ рукӀине нилъеца гьединаб рабитӀа хӀалтӀизабулелъун. Гьеб буго нилъеда тӀарикъаталъул тӀухьдуз малъулеб. Ал-Имаму ШагӀранияс гьалда цинги хурхараб хъвалеб буго мавдугӀ, тема, «Ал-Анварул Къудсиялъул» 365-абилеб страницаялда. ومن شأنه, муридасул шан, ишалдасан ккола, دوام ربط قلبه, жинца даимго жиндир ракӀ бухьизаби, مع الشيخ, устаргун цадахъ, والانقياد له, гьесда нахъ жив вилълъиги. Ва руъяту игӀтикъадигьи, жиндир игӀтикъад букӀиги бу, жинда гьеб бихьиги бу, анналлагьа тагӀала, хӀалъунго ТӀадегӀанав Аллагьас, жагӀала, гьабунин абун, жамигӀа имдадигьи, жиндие щулеб кинабниги файз, ла яхруджу, жиб бахъуларевлъун, илла мин баби шейхи, жиндир тӀарикъаталъул устарасдасан гуруго, ва анна шейхагьу, жиндир устар вукӀиги, гьедин игӀтикъад букӀиги ккола гьесул, муридасул, гьува алмазгьару лази гӀайянагьу Аллагьу тагӀала, Аллагьас жив загьир гьавурав вукӀи, лил ифадати гӀалайгьи, жинде тӀаде файз бачӀиналъе, мингьу, ай жиндасан, дов устарасдасан, Аллагьасдасан нилъеде бачӀулеб, ва ла яхӀсулу лагьу мададун ва файзун, жинца игӀтикъад гьабуго жиндие мадад, файз, хӀал, гьединго файз жиб бачӀуларин, хӀасуллъуларин абун, илла биваситӀатигьи, гьев устар гьукьуккеялдалъун гуруго. Гьаб щай гьадин бугеб? Щайгурелъидал, мурид дуве гьаниве цӀацӀадулев, дуве гьаниве балагьулевлъун жив гьечӀого вукӀине. Нуеца халабе, хӀежалде улаго цо чи дуве гьанив ваккарилев вугунани, хӀежалде улев заманги, долъул заманги дагьаб гурони гьечӀо, дов КагӀбаялда сверухъ тӀаваф гьабизе щоларев киниги, нухда хутӀулев киниги мурид нухда хутӀичӀого вукӀине дуве гьаниве жив вуссиялдалъун. Валав канатид дунья куллугьа мамлуата минал машаихи, дуниял устарзабазул цӀураб бугониги, жиндир устар гурони жинда вихьунгутӀи бугила. Гьеб буго, щай нахъеги абулев, дуве гьаниве ваккарун жив гьечӀого вукӀине, цо бакӀалда вухъаричӀого, цониги бакӀалда лъим хӀасуллъичӀого нухда хутӀараздасан, ай файз. Ва залика, гьебги, лиякътӀагӀал илтифата иля гъайригьи, гьеб щайила гьедин бугеб? Щайгурелъидал, жиндир дуве гьанив вусси къутӀизе букӀизе гъасул. Лианнагьу лайса лизаликал гъайри гӀиндагьу вадигӀа, дов цогидасда аскӀуб гъосие бугеб цӀунизе лъураб жо гьечӀила устарасда аскӀуб гуруго. Нилъее мисалалъе бусани, гьаб цо кассаялдасан гурунани кьулеб гьечӀунани гӀарац, яги гьаб кассаялдасан гурунани нилъее кьулеб гьечӀунани талоназухъ нилъее бихьизабураб жо, цоги-цогидал бакӀалде хьвадариялъ щиб нилъее кьелеб? Фафгьам, дуда бичӀчӀайилан хъвалеб буго ал-Имаму ШагӀранияс. Хадубги хъвалеб буго гьебго страницаялда. Ва кана аш-шайх Зайнуддин ал-Хавафи, рахӀимагьуллагьу, жив вукӀанила бергьарав тӀарикъаталъул устар Зайнуддинил Хавафи, рахӀимагьуллагь, жинца абулевлъун, муридасда тӀадаб бугила, яжибу гӀалал мурид ан яра истимдадагьу мин шейхи ал-хас, жинда бихьизе жиндир хасав устарасдасан жиндие бачӀулеб мадад, файз, гьува бигӀайнигьи, гьеб букӀи истимдадагьу минан Наби саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасдасан бачӀулевлъун. Ва анна истимдада Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасги гъо буси жиб бугебго минал хӀакъи тагӀала Аллагьасдасан, лияттасилал мурид, мурид жив вукӀине хурхулевлъун, битӀарикъи агьлиллагьи, хӀакъикъатан, хӀакъикъаталда агьлуллагьазул нухалдалъунила, вализаби шайихзабазул нухалдалъун. Хадуб Зайнуддинил Хавафица рахӀимагьуллагьас абунин рехсулеб буго аят, Суннаталлагьи ллати, гьеб бугила Аллагьас ракьалда лъураб низам, нух, къад халат мин къаблу, цебехунги Аллагьас халкъалъулъ гьедин жиб гьабураб, ва лан таджида ли суннатиллагьи табдила, Аллагьас ракьалда лъураб низамалъе хиси дуда батуларила Суратул ФатхӀалъул къулулъаб абилеб аяталда. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Къала, цинги дов аш-шейх Зайнуддинил Хавафица абуланила: «ВагӀламу, нужеда лъай, анна рабтӀал мурид, муридас бухьизаби къалбагьу, жиндир ракӀ, бишшейхи, устарасдалъун, гьелъие, аслун кабир, кутакалдасан кӀудияб аслу бугила гьеб, фи сургӀатил фатхӀ, хехго фатхӀу рагьиялъе». ТӀухьдул гӀемерал цӀализе бегьула, азарго батӀиял усулалъул, мантикъалъул, цинги хӀадисазул, амма фатхӀу рагьичӀого букӀине бегьула. Нилъеца нужее бицана фатавил хъвартихьуни хъварав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, нилъ гӀадинан анцӀила щушу къукъу санаба цӀалун вукӀичӀевлъи, мугӀалимасда цеве гьукъараб замания жинца бахчун бусараб гӀелму букӀицу, кӀиабилебги, чӀехӀе-чӀехӀиял нахӀвиялъулги, цинги динкъузал жамаби ва гьеце цугидал цӀаличӀев вукӀиги, гьединанго чӀехӀе-чӀехӀиял Ибну ХӀажарал, гьеце цугидал нилъеца дагӀба бавухъе, амма жив вукӀи тӀарикъаталъул рахъалдаги, шаригӀаталъул рахъалдаги адабияб куцалъ бусун жиндие фатхӀу рагьараздасан, гьелъ жиндир гъоб тӀехь бу Аллагьас баракат лъураб ва нилъее мисаллъунги кин гъолда баракат лъун бугеб абун, гӀурмуяц цӀалулел нилъги я нилъее гьечӀеб пайда, я чидае гьечӀеб пайда, гьукъараб заманиялъ бахчун гӀемерисеб бецав учителасдасан гӀелму бусарав гъовги, цинги жинца нахъе халкъалъе гӀемераб пайда тарав ва жинцаго чӀагояб махалъги гӀемераб халкъалъе пайдаги гьабурав. Гьелъ фатхӀу гьеб ккола кӀвар бугеб жо. Жакъа къуялъ гӀараб улкаби, дуниялго гӀажамиял докторзабазул, профессоразул, гьеце цугидал аспирантазул цӀун буго ва нилъеда бусурбабазул гӀаламги бихьула, хвалделеб хьагил мисалалда жиб хьвагӀелеб бугеб, хьвагӀелеб бугеб гьебщинаб жинда сверухъ букӀигун цадахъ. Бал аслул усул, муридас устаргун ракӀ бухьизабиялъулъила. ФатхӀуги гьелъ хехго райзабула, аслабазул аслуги гьеб ккола. Гьелъ абула, зикруялдасанги цин чиясе цӀикӀкӀун пайда щоларила цадахъ усул, вукъуфул къалбиги, гьединго рабитӀаги гьечӀунани, щай жив дуве гьанив вуссулевлъун гьечӀого вукӀине. Ва анна хӀукма шейх, цинги шайихасул хӀукмуйла хӀукмул хӀаддад, ай къебедасул хӀукму буго, ай къебед мах гьетӀизабулев, цинги мах, цинги гуризабулев, мах багӀаризабулев чиясул хӀукму бугила. Кинила гъо бугеб? Гьаниб рехсулеб буго мисал. Гъов къебедасул, цинги къебед ханаялда жаниб букӀулила квартӀа, гьединго гьури пулеб жу, тӀурччи, цӀа, гьел алатал ругила, гьел алатаз щибго жу кьуларила, гьел алатал хӀалтӀизаризе, цинги бихьизабураб куцалъ гьеб бакӀалда къебед гьечӀунани, къебед гьечӀунани. Гьеб буго гьаниб цинги ал-Имаму ШагӀранияс рехсулеб Зайнуддин ал-Хавафиясдасан бусун, квартӀица щибила кьелеб жибго жиндаго, магӀица щибила кьелеб, гьаперуялъ пулелъ щибила кьелеб, тӀурччи цӀадуца щибила кьелеб, гьел ругила дол азкарал аврадазда релълъараб жо, гъол азкаралги аврадалги хӀалтӀизаризе нилъелъ устар гьечӀунани, гьел аврадаз щиб нилъе кьелеб абун. Гьеб буго гьаниб рехсулеб бугеб мисал кутакалдасан кӀвар бугеб жакъасеб къуялъ. Ва ма атал гӀалал муридина, хадуб хъодулеб бу, муризабазда тӀаде бачӀичӀо, инкъитӀагӀухум гӀанил файди ва таракъи, тӀадехун иялдасанги файизалдасанги къутӀун кке, илла мин гӀадами рабти къулубихим, жодоца жодо ракӀал рухьизарунгутӀиялдасан гуруго, бишейхи устарасдалъун, гӀала важгьи таслими вал изгӀани вал гьиммати ас-садикъати. Цинги устарасдехун жодоца ракӀ бухьизабунгутӀиялдалъун гуруго, устарасде кинабго тӀамун тун, устарасе мутӀигӀлъун, гьединго ритӀухъаб гьимматги букӀун, уцхванигьан гьукубекани цӀул абун, вичча-вихъан тун вукӀунги гурила, лаззатазда, кепазда гӀумру тӀамулев. Ва мин агӀзами шайин якътӀагӀул къалба гӀан рабт, устарасдехун ракӀ бухьизабиялдасан ракӀ къутӀизабулеб жуялъул бищун кӀудияб кколила, ал-игӀтираду гӀала шейх бил къалб, рекӀедалъун устарасдехун игӀтирад гьаби, ай дандечӀи гьаби. Се ракӀ букӀи кинабниги жуялъул аслу халабун. Гьелъ нилъ тарбиялъулъ руго устарасдехун нилъер рекӀел рагьи букӀине ккула, рукьи букӀине ккула, гьедин гурунани нилъее гьелъ жу кьуларо, нилъее жу кьуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Устарзабазда аскӀурги нилъ рукӀине бегьуларо цо хасал масалихӀазе гӀоло, гьебги ал-Имаму ШагӀранияс ал-Анварул Къудсияталда хъвалеб буго, гӀемерал муридзаби ругила, устарзабазда аскӀур гӀабидул бутӀуналлъун жал ругел цохӀо кванаялъе ихтилат кепалъе чӀарал жодое устарасдасан щибго хӀасуллъулареб. Нилъер къасд букӀизе ккола дин. Нилъеда лъазе ккола чан ноль нилъеца хъваниги, гьеб нолазда цебе цуил гьечӀунани, гьел нолаз нилъее къимат кьолареблъи, гьелъ нилъер жакъасеб къуялъ нолал гӀемерал руго, цебе цифра гьечӀолъиялъ асар нилъер дагьаб гурони гьезеги гьечӀо. Гьеб нилъеда жакъа къуялъ лъазе кколеб тӀуцебе дида, хадуб цогидал гӀенеккаразда ва гьединго балагьаразда. Хадубги хъвадулев къала аш-шейх Зайнуддин ал-Хавафиц абуна, рахӀимагьуллагь: «Ва къад жарраба, жинца хӀалбихьанила, жамигӀал муридина, кинаниги муридзабазул, фаважадул игӀтирада, жиндаги батана игӀтираз дандечӀеялъ, якътагӀул файда вал имдад, мададги файзги къутӀизабулеблъун. Факама яжибу гӀалал мурид, муридасда тӀалъулеб киниги, алла ягӀтарида гӀала набий саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасдехун игӀтираз гьабунгутӀи, дандечӀунгутӀи, кадалика яжибу гӀалайгьи алла ягӀтарида гӀала шейхи, устарасдеги дандечӀунгутӀи, бал ювафикъугьу, жинца гьесдехун рекъелъи гьабила, фи кулли шайин, кинабниги жуялъулъ, яъмуругьу бигьи, жинда амру гьабулеб, ва янгьагьу гӀангьу минал хайр, ва живги нахъ чӀвадулеб лъикиялдасан бугониги, саваун акаригьату нафсул мурид ам ахӀаббату, муридасе гъо букьаниги букьичӀониги ще, ва гӀаса ан такрагьу шайъан ва гьува хайрул лакум, цин-чи нужеда журихизе бегьулила гъоб нужее лъикӀабги букӀун бугеб хӀалалъин абун. Хасго гьаб заманиялъ нилъеда бихьула, заман бачаразда цӀикӀкӀун жо бихьулеблъи, гьаб нилъер заман ккула гьабулеб гӀамалалдасаги, политикаги, сиясаги. ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьу чӀвараб къуялдаса нахъе умматалда жаниб жун жудилеб бугеб заман, доб заманиялъ гӀемер жо букӀула нилъеда загьиралда квешабин кканиги, батӀиналда нилъе маслахӀаги файдаги бугеб, нилъ цӀуниялъеги ругеб. Гьеб киналдаго нахъ чи гӀунтӀизе кканани, жив вукӀине ккула гӀелму бугев, бичӀчӀи бугев, лъай бугев, кӀвар бугев, гьиммат бугев, идрак, нахъ гӀунтӀи бугев, жинца абулеб жуялда нахъасан жиндие дуниял гӀуцӀи, карьера, кӀудулъи, цӀар къварайчӀев, гъодинал ананиятал ругунани чи, исламияб диналдасаго вахъизе бегьула цо къуялъ тӀарикъаталдасацин гуреб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Ва гьеб буго Аллагьас Къуръаналдаги рехсулеб: «Ва гӀаса ан такрагьу шайъан ва гьува хайру лакум, ва гӀаса ан тухӀиббу шайъан ва гьува шарру лакум, валлагьу ягӀламу ва антум ла тагӀламун», абун, Суратул Бакъараялъул 216 абила страницаялда. Хадубехун хъвалеб ккула ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, аварагасул фана хӀасуллъизе кканани, устарасул фаналъи сабаб буго гьелъие, ХӀабибасул фаналъи, Аллагьасул фаналъи мукъаддимат цебесеб эб бугин хъван батаги нилъее абун. Гьабги гӀемерал цуцуяз тӀарикъаталъул иш бичӀчӀичӀел чагӀаз критика гьабулев жо буго. Жибго тӀарикъаталда жанирги гӀемерал ратула гӀадамал жодое гьабулел рукӀи гурунани щибго гьелъул бичӀчӀи гьечӀелги. Мисалалъе бусани, нижеда лъала чанго чи квание истихара гьабулаго, гьеб критика гьабизе лъугьарав, амма гъов чи живго машинада улев вугунани, жиб-жиб заправкалда цевеги чӀун истихара гьабизе лъугьулев бензин тӀеледе гьаниса тӀеларудай абун, цоги заправкалдаса иш тӀелеб киса тӀелеб абун. Я, дир диналъул вацал, дуца маххул къалиялъе гьабулеб буго истихара гьеб киса кваназабилеб абун, амма мунго кванаялъул дуе киса бугониги ургъел гьечӀо. ТӀад ретӀулеб гурдее дуца истихараби гьаруй луго, шатабазе истихараби гьаруй луго, жиги-жуги гъуркьан ретӀулел пижамабазе истихараби гьаруй луго, амма кулелъе дуца гьабулеб гьечӀо, дур мисалги буго, тӀад бахулеб мазалъе истихарабиги гьарун, гьекъолеб дару ургъел гьечӀого лъун бачулев чиясул мисал. Гьелъ абуна тӀухьдузда жаниб нужецайила, шагьват-лаззаталда гӀумру тӀамулев гӀалимчиясда жу цӀехугейилаше, гъос лъалев вугониги, шагьваталда рекъун кьулила нужее хӀукмуйин абун. Гьеб нилъеда гьаниса бичӀчӀизе кколеб жо. Я дица, я нужеца цунигияс жу цӀехезе бегьуларо цуниги чиясда, дов чи Аллагьасукьа хӀинкъулищ, хӀинкъуларищин абун хал гьабун гуруго. Цуниги чияс гӀарац лъезе кьулищ, цӀунизе кьулищ чиясухъе Аллагьасукьа хӀинкъулищ, хӀинкъуларищин абун халги гьабичӀого. Кьула, рибаялъул нухалда Аллагьасукьа хӀинкъичӀел гӀадамаз хадуб кьезейин абун, нухдаги хутӀула доб гӀарацги щвечӀого. Амма Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀаз Аллагьасукьа хӀинкъарал чи балагьула, жодоца жодор аманат жодода аскӀоб лъезе, кин букӀинаро исламияб дин. Къурайшазул мушрикуназдагицин жододаго гьуркьуса авараг вищизе лъарамахалъ, нилъ мушрикунал гурел рукӀине бегьилищ нилъеца исламияб дин букьа-букьарасдаги цӀехун нухалги ралагьун лъугьун бачулелъун? Гьеб гӀакълуйищ ккулеб? Кидавцин кколаро. Гьелъ гьари буго нилъее тӀухьдузда хъвараб жо шагьваталъги, лаззатазги, кепазги, гьезул накӀкӀаз, кӀкӀуяз бецц гьабичӀого, дунги нужги хӀакъикъат бихьиялъе цӀакъ бахъулеллъун рукӀинин абун. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвалеб ккола Минаналда, 490 абилеб страницаялда: «ВагӀлам, дуда лъай, я ахи, я дир вац, анна адабана, нилъер адаб, магӀа ман юнсабу иля салахӀ, цо лъикӀлъиялде гӀунтӀизавулев чигун цадахъ, иннама гьува адабун, гьеб бугебго адаб хӀакъикъатан, хӀакъикъаталда, магӀаллагьи тагӀала, Аллагьгун цадахъ, ав магӀа Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагун цадахъги, фи агълаби ахӀвалигьи, жиндир гӀемерисеб хӀалалъулъ». Нилъеца гъов чи кӀудва гьавулев вуго, Аллагьги аварагги кӀудва гьавулев, гъол рукьулев чи вукӀиялъ. «Ва самигӀту сайиди ГӀалиян ал-Хаввас», жинда рагӀанила, рахӀимагьуллагьу тагӀала, жинца абулевлъун: «Ман, щив чи вугониги, загӀама, жинца дагӀбабан, аннагьу, хӀакълъунго жив, ятааддабу магӀаллагьи тагӀала, Аллагьгун цадахъ адаб цӀунулев вугин абун, била васитӀати шайхигьи, гьуркьу устар кквечӀого, ав Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, яги аварагун цадахъ адаб цӀунулев вугин абун, гьуркьу устарги кквечӀого, факъад асгьа ал-адаба, гьев чи вугила жинца адаб тиабурав чи. Сумма, цинги, ла ятимму залика лагьу, гьесие гьеб адаб тӀубан кколарила. Ав, яги, ла ястамирру, даимлъун кколарила, гӀала давами магӀагьу, гьевгун цадахъ гьесие адаб цӀуни, Аллагьгун цадахъги, аварагун цадахъги. Бихилафил адаби магӀаллагьи тагӀала, Аллагьгун цадахъ адаб цӀунарасул хилафалда, магӀа шугьудил васаитӀ, жинда васаитӀал рихьигун цадахъ, ай устар вихьигун цадахъ. Устар вихьарасул адаб тӀубарабги букӀулила, даимлъулебги букӀулила, фаиннагьу ядуму, гьеб даимлъула, гьеб бу ал-Имаму ШагӀранияс хъодулеб. Минаналда жаниб, ва самигӀтугьу, жиндев ГӀалиюнил Хаввас вихьана, марратан ухра, цоги нухалъ, якъулу, жинца абулевлъун. Гьабги кӀвар бугев рагӀи буше. ЦерегӀанго коммунистазул заманиялъ цо-цо гӀалимзабазул кӀалъай ккун букӀиналъ васаитӀал гьуркьуса нахъе гьариялдалъун муракъабазде щведал. Жинда гьединанго гьев ГӀалиюнил Хаввас жинда рагӀанила жинца абулевлъун: рафгӀул васаитӀ аззагьира, загьириял васитӀаби, ай гьуркьу ругел чи, устарзаби, тӀаса ккезари, вал къалбия, рекӀелгийила, билкулияти, тӀубараб куцалъ, ла якуну, жиб букӀуларо, илла лил афрад, цохӀо фардазе гуруго. Гьеб бугила ретги жо цо хасал гӀадамазе, минал хаввасаздасан, ликъуввати хӀузурихим, дозул хӀузур къувватаб букӀиналъе гӀологи, Ва шиддати муракъабатигьим, дозул муракъаби кутакаб букӀиналъе гӀологи. Гьел хӀузурги къувват гьечӀел, муракъабиги кутакал гьечӀел, хӀалица хъурщун унел гӀадамаз гьел васаитӀал, ай нилъ Аллагьасде щвезе ругеб жо нахъе рехуларила. КӀиябго хӀетӀе щулияв чи вугунани, гъов инахъав вилълъун, гъосие гӀанса, кастелаби щиб абизе къварагӀун бугеб. Амма кӀиябго хӀетӀе унтарав, я цуяб хӀетӀе унтарав, я живго унтарав, хӀалица вилълъун чиясе чара щиб жинца гьукуги хӀалтӀизабичӀого, чара щиб жинца гӀансаги хӀалтӀизабичӀого, чара щиб жинца кастелаби абун, ай цинги бухтул унтарал гӀадамаз хӀалтӀизарулел цӀулал алаталги жинца хӀалтӀизаричӀого. Гьеб бу нилъеда гьанисан лъазе кколеб, Минаналъул 490 абилеб страница, нижехъ бугеб нусха халабун. Гьелъ аварагас хӀадисалда абурабги ккола нилъеца цебехун нужее цӀалараб, Муслим, Бухарияс жиб бицунеб бугеб цогидалги хӀадисазул тӀухьдузда жаниб: «Ла юъмину ахӀадукум», нужер цониги чияс иман лъоларо, «хӀатта акуна ахӀабба илайгьи», жив гьесие вокьун гуруго, жиндир инсудасаги, васасдасаги, кинабниги халкъалдаса абичӀо, нужее Аллагь вокьун гурунин абун. Щегурелъидал Аллагьасго дунял гӀуцӀараб букӀиналъ къануну сабабияталда, асбабазул къануназда рес гьечӀо нилъеца сабабазул низам цӀуничӀого. Ал-Анварул Къудсияталда хъвалеб бу, фи баяни къавагӀиди суфия, 353 абилеб страницаялда. Ва ийяка, мун цӀуне, ан тазунна, дуда ккеялдасан, бил ашяхи, шайихзабаздалъун, устарзабаздалъун, аннагьум иннама яъмурунал мурид, жодоца муридасда амру гьабулеб бугин, бил адаби магӀагьум, гъолгун адабал гьариялдалъун, хӀуббан, гъозие бокьун, литамайюзигьим гӀангьу, жив гъоздаса ватӀа вахъулевлъун вукӀине, фил макъами, макъамалъулъ, риясатан, бетӀерлъи тӀалаб гьабун. Фаинна залика суу занни бил ашяхи, гьеб бугила шайихзабаздехун дур квешаб занну кке, дур квешаб фикру кке, ва иннама амаругьум, гъоз гъозда амру гьабураб бу бил адабалдалъун, магӀагьум, жалгун цадахъ, лиятаракъав илал адаби магӀаллагьи тагӀала, жал рукӀине гъозул адаб цӀунун, Аллагьасул адаб цӀунун, цинги анбиял-русулазул адаб цӀунун, жодое файда щвараздасан. Гьеб бу нилъеда гьаниса бичӀчӀизе кколеб. Нижеего дарс кьулеб махалъ МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс абуна, нужеда кколеб батилила цо лъикӀав чиясул, гӀалимчи вукӀа, гӀелмуялда гӀамал рекъарав вали-шайих вукӀа, кверда убач гьабидал, кинде дов чӀухӀун вукӀула абун. ХӀакъикъаталда дов нечун ракьулъ тӀерхьулев вукӀулила. ГӀабдулкъадир Жиланиясда, къуддиса сирругьуясда, цо къуялъ жиндаго живго макьилъ вихьанила, КагӀбаялда къвалги бан жив Аллагьасде гьарделев, БетӀергьан Аллагьила, дуца жив къиямасеб къуялъ бецавлъун гӀаги вахъизавейила, жиндехун гьаб хӀусну занну бугеб, берцинаб бер балагьи бугел гӀадамазда цеве дуца жив къватӀив чӀвазавулев заманиялъин абун. Гьелъ абулеб букӀараб ккола Абу Бакар асхӀабасги радияллагьу гӀангьуяс жиндир машгьураб рагӀи: «Аллагьумма гъфир ли ма ла ягӀламун, ва ла туахизни бима якъулун, ваджгӀални хайран мимма язуннун», – абун. БетӀан Аллагьила, дуца жиндир мунагьал чурейила гъозда лъаларел. Ва гьединанго гъоз абулеб жуялъухъ жиндасан дуца рецӀелги бусугейила ва гъозда ккуледухъан дуца живги гьавейин абун. Гьединанго Ибн ГӀатӀаиллагьил Искандариясулги «ХӀикам», кӀудияв валиясул: «Аннасу ямдахӀунака лима язуннуна фик», гӀадамаз мун веццулила гъозда дулъ ккулеб жуялдалъун, загьир халабун, «Факун анта замман ли нафсика лима тагӀламугьу мингьа», мун вукӀа дуца дурго напс какулевлъун, дуда гъоб дурго напсалдасан лъалеб жо букӀиналъе гӀоло гъозда лъаларебин абун. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. ХӀакъикъаталда, гӀадамаз кӀуду гьавунин абун жакъасеб къуя чӀухӀулев, гӀамал кӀудулъулев чи гӀантав ккола гьев, гӀелму гьечӀев, лъай гьечӀевги ккола гьев, жиндаго живго щив абун лъалев инсан, компартиялъ гӀезавурав, демократаз цинги ха мерхьун жодорго чӀагӀа бахъарав, нилъ тайпа кин чӀухӀизе рес бегьулеб? Шубгьа-хӀарамаб гурунани, нилъеца кколебги гьечӀого, кагӀан рацӀцӀалъи гьабизейилан лъугьаниги, нилъее хӀалалабги дагьаб гурони щоларого букӀун бугеб хӀалалъ, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда бицухъе, имам АхӀмадица Муснадалда ахирзаманиялъ риба киса-кибего тӀибитӀун букӀинила, риба хӀалтӀизабуларесе хӀургӀаги щвечӀого хутӀиларин абун. Гьединанго Ал-Анварул Къудсияталда хъвалеб ккола Ал-Имаму ШагӀранияс: «Ва мин шаънигьи», муридасул шан ишалдасан ккола, «ан ла юшрика магӀа шайхи ахӀадан», жиндир устаргун цадахъ цоги чи гӀахьалавунгутӀи, «фил махӀаббати», рукьулъ, «мин саири ман лам яъмургьу Аллагьу бимахӀаббати», Аллагьас жинда рукьиялдалъун амру гьабичӀел гӀадамал хутӀун цогидал. «ФаяджгӀалу махӀаббаталлагьи васатӀа къалбигьи», жинца Аллагьасдехун бугеб рукьи гьабила рекӀел ясбералда жаниб бакьулъ. «Ва яджгӀалу махӀаббата Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам», авараг вукьи гьабила гьелда аскӀуб. «Мин залика», гьелдасан, «ва гьаказа», гьадинан, «гӀала ихтилафи маратиб», гьединан даража халабун, хадуб асхӀабзаби, гьезулги алжаналъул руххел бицарал цере, гьеб куцал тартиб нилъеца цӀунилила, нилъер рукьул, цинги ха рекӀелъ цӀунизе кколел даражабазулъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Танбигьу саликиналда ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, рехсулеб буго, 201-абилеб страницаялъулъ нижехъ бугеб нусха халабун, якъулу ал-имаму Раббанияс, къуддиса сирругьу, жинца абунила, фи рисалатил «Мабда вал МигӀад» абулеб тӀехьалъулъ, янбагъи, рекъулила, анна игӀтикъадал мурид, хӀакълъунго муридасул игӀтикъад, афдалията шейхи, жиндир устар хирияв вукӀиналдалъун, ва акмалиятагьу, гьединанго гьев камилав вукӀиналдалъунги бугеб, мин самаратил махӀабба, рукьул пихъидасан, гьеб рукьул натижа, сущносталдасан цинги жиб букӀине рекъулила. Ва натаиджил мунасабати, гьединанго устарасдаги муридасдаги уркьун мунасаба рекъеллъи ккеялдасанги букӀине, аллати, гьединаб гьеб мунасаба рекъел гьаби, сабабул ифадати вал истифада, сабабул ифадати вал истифада, устарас муридасе файда гьабиялъеги сабаблъун жиб бугеб ва муридас устарасдасан файда тӀалаб гьабиялъеги сабаблъун жиб бугеб. Хадуб хъодулев вукӀар вугеб рай, валакин киниги, янбагъи, рекъула, алла юфаддила шайхагьу, жинца жиндир устар хира гьавизе гӀала къавмин, къавмалдаса, Къад такъаррара афдалиятун фи шар, шаргӀалъулъ жодор хиралъи чӀарал. Мисалалъе бусани, дун лъугьине бегьуларо, дие дир устар вукьулин абун, дун гъов хира гьавизе асхӀабзабаздасаги. Щай аварагас абура хӀадис букӀина, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндир асхӀабзабазулъ нуж ращалъуларин абун. Гьединанго дун лъугьине рекъоларо гъов дица хира гьавизе цоги Аллагьас кӀудо гьарурал гӀадамасан. Фаиннагьу ифратун фил махӀабба, гьеб бугила рукьулъ дуца гӀурхъулъа игьаби, ва гьува мазмумун, гьеб какарабу, гӀурхъи букӀине ккола рукьулъги. Букьараб жо жиндир гӀурхъудаса арамахалъ жиб какиялде сверулел гӀадат букӀула. Ва къад кана харабияту шигӀа, шигӀазул чӀунти хве букӀанила, ва далалатум, гьезул къусиги, мин жигьати ифратин фи махӀаббати агьлил байт, агьлул байталдехун бугеб жодо рукьулъ жодоца гӀурхъулъа арал жал, жодоца гӀурхъулъа арал жал гьаризе лъугьиналдалъун. Агьлул байт букьи цо иш буго, амма шаргӀалъул рамкаги къанунги цӀуни цоги иш буго. ШаргӀалъул къанун рамкадаса щибго жо бахъизе бегьуларо. Гьебмахалъ нилъ лъугьула цинги Аллагьас ракьалда лъураб Аллагьасул тӀехьалдаса цоги жо хира гьабизе лъугьарал чагӀазул мисал махлукъат гьеб шаргӀалъ диналъ биччаларо, гьелда живго аварагги рази вукӀуларо. Ва игӀтикъаду насара, гьединанго насраниязул игӀтикъадги, ГӀиса гӀалайгьиссалам илагьан Аллагь вугин абураб, мин ифрати махӀаббатим иягьу, гьез гӀурхъулъараб, гьесулъ гьабураб рукьудасан кколила, ووقعوا في الخسارة الأبدية, абадияб хасарат чӀунтиялъулъе гъол ккезе кканила. Гьелъ агьлу байт букьизе ккула. Гьеб букьи тӀада буго, амма нилъ лъугьине бегьуларо цо агьлу байт букьулел абун хӀазегихӀан, нилъеца гӀурхъулъа арал жал гьаризе, шаргӀалъул къанунал, законал нилъеца хисизаризе, цо нилъеца гъол кӀуду гьарулелгихӀан, аварагас абураб хӀадисги кӀучун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дой цо гӀаданалъ жуги бикъун ягьудиялде тӀадеги тӀамун, дой ягьудияй гӀицӀайикӀи, бикъичӀайикӀи чӀараб заманиялъ, цинги доб бикъарай гӀадамалъул квер къутӀизе абун хӀукму гьабидал, Усамат бин Зайд витӀула дой гӀаданалъул къабилаялъ аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, жив вукьулев вукӀи хал гьабун, посредниклъун, ай нилъеца гӀадинан цо-цо хӀакимзабазухъе ритӀулел, нилъеего цо-цо цинги лафа гьабизех, ай нилъеего цо нухал ралагьизе. Цинги бахъун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Усаматидехун абула, радияллагьу гӀангьуясдехун: «أتشفع في حد من حدود الله», дуца Аллагьас лъураб хӀаддалъул шафагӀатищила тӀалаб гьабулеб бугеб, يا أسامة? Церехун арал умматал Аллагьас гьалаг гьаричӀила, цинги бечедас, авторитет, цӀар бугес гьабурамаха тун, мискинас гьабурамаха тӀад хӀукму билълъинабун гуруго. Валлагьин абун гьедулев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир яс ФатӀиматица бикъун букӀарани, гьелъулги къутӀизе букӀанила кверин абун. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, цо хӀукму бахъидал халифалъун вугел заманиялъ жиндирго гӀагарлъи бакӀарулаанила, лъазеги гьабулаанила, жинца фуланаб хӀукму бахъун буго, гьаб хӀукму хвезабунани, нужее кӀиго нуха цӀикӀкӀун тамихӀги гьабизе буго, нуж жиндир гӀагарлъи букӀи хал гьабунин абун. Гьединан эхетараб исламияб дин буго гьаб, гьединан цӀунизе ккола нилъеца адаб, цо нифакъиял адабалги журан, нихь-нихь нахь-нахьалги хӀалтӀизарун, цо хӀаялги тун. Гьаб заман ккола артистический ролал гӀемераб заман. Хадубги хъвадулеб бу ал-Имаму ШагӀранияс: «وأما إذا فضل شيخه على من سواهم», гьел гурел цогидаздаса устар хира гьавунани, «فهو جائز», гьеб бегьулеб бу, «بل هذا واجب», тӀадабги бу, «في الطريقة», тӀарикъаталъулъ, «وهذا التفضيل», гьаб тафдил, хира гьавиги, «ليس باختيار المريد», гьаб муридасул ихтияралдалъун гьечӀо. Ай жинца цо букьун гьабулеб жо гьаб бугила, Аллагьас кьун гурони чиясе щолареб жо, нилъ исламияб диналда рати Аллагьас нилъее жиндирго фазлу цӀубалдалъун гьабураб киниги. «بل لو كان المريد مستعدا», мурид жив вугунани къачӀаравлъун, «لظهر في هذا الاعتقاد», гьаб игӀтикъад гъосул загьирлъулила, истигӀдад къачӀаравлъун жив вугунани. Амма шубгьа-хӀарамалъул, шагьватазул, лаззатазул цинги гьуркьул Аллагьу акбарилан ахӀдун жал хӀангуруха, гьебмаха гъо букӀула нифакъияб. Халидул Багъдадияс мактубаталда хъвадулеб бу гьединаб иктисабияб, ихтиярияб рукӀкӀейила, гьеб бугила зандакъатлъунин абун, гьеб кӀудияб рагӀи бу жакъа нилъер заманиялъ, хасго жаниб игӀтикъад нилъер загӀипаб заманиялъ. «وبلا اختيار منه», гьебила мурид жив къачӀарав вугунани, гьесулъ гьеб загьирлъулила, щибго гъос тӀаса бищиго гьечӀого. Цинги щибго жинцаха цо жиндирго жал гьаричӀого, инсан вакъулев киниги, цинги макьу щулев киниги инсанасде нилъеда цӀехечӀого, гъодинан бачӀулев жо бугила гьеб мурид къачӀарав вугунани. Хадубги ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб бу: «فلو كان هذا التفضيل», гьаб хиралъи букӀарани, «باختيار المريد», муридас жиндирго ихтияралдалъун гьабулеб, «بتكلف», хӀалабун, вукьулевлъун хӀазелъун, «فهو غير جائز», гьеб бугила бегьулареб, «ولا ينتج شيئا», жинца щибго хӀасилги гьелъ кьоларин хъвадулеб бу ал-Имаму ШагӀранияс. Гьеб буго ал-Имаму Раббаниясул мактубаталъул гьамишалда хъвалебги, басрияб нусхаялъул 138-абилеб страницаялда, ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, «Тамбигьу саликиналда» жиб накълуги бусулеб бугеб. кӀинусиялда, цинги тӀоцебесеб страницаялъулъ. Ва ахир гьабун, нилъеца гьаниб абулеб буго, нилъер гьаб тема лъугӀизабун мавдугӀ. Рес гьечӀо муридасе гӀелмуялдасан, лъаялдасан, щай жагьил чияс гӀамал гьабуларо. БукӀараб рахъалдасан щва гъосие лъай, лъай къваригӀуна чиясе. Ва лъаялъги гӀей гьабуларо, чара гьечӀо гъосие гӀамалги букӀиналдасан. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб бу: кинабниги низам Аллагьас ракьалда лъураб, динияб, гьеб бугила лъабго куцалъ: тӀоцебесеб гӀелму лъай. Лъай чиясе щвараб мехалъ хӀакъикъияб гӀелму, цохӀо загьир гуроха, хӀакъикъияб гӀелму, загьирги батӀинги рекъараб, гьелъ чиясе кьолила хӀал. ХӀал кьолила гьелъ чиясе. Гьеб хӀалалъ чи вачунила гӀамал гьабиялде. Нилъеца цо гӀисинал лъималазегицин цо асхӀабзабазул бицидал, гъол асхӀабзабазул къвакӀиялъул бицидал, гьитӀинаб лъимергицин лъугьуна къвакӀарав гьавизейин абун. Ай, гъоб гӀелму лъаялъ, бицараб хабаралъ гъоб гьитӀинаб лъимада жаниб лъураб, къвакӀиялъул хӀалалъул гӀелмуялъ гъов вачуна гӀамал гьабизе. Гъов вачуна цинги жинца цо щиб букӀаниги жо гьабизе, жиндие бицаралда рекъараб. ГӀелму цӀаларал, гӀелмуялда тӀаде кӀвар кьурал, гӀамал гьабурал гӀалимзабазул бицанани, гьитӀинаб бугониги гъоб лъимер бачуна тӀехь цӀалиялде, суннат тӀаралевлъун гьавиялде, гьитӀинав вугониги, гьеб ккола Аллагьас ракьалда лъураб низам. Гьелъ нилъее жакъасеб къоялъ къваригӀун буго интернеталдасан, гӀанкӀуца, цинги ха, цоги-цоги ха, цинги ха, хӀелкваз мугь бищулеб киниги, гьанив-добас гӀелмуги бищун, гуглабаздасан, гьаб-добалдасан гӀалимзаби рахъизе. Рес гьечӀо чӀагояв устарасул тарбиялдасан гъов инчӀого. ЧӀагояв мугӀалимасул, гӀелму малъулесул тарбиялдасан гъовги инчӀого ва гьел адабалги нилъеца цӀуничӀого кинабниги рахъалъулъ, гьеб мехалъ гъов чи щола жиндир мурадалде. Амма магӀарул мацӀалъ хъвараб умму баянгицин цӀализеги цӀаличӀого, мекъи-мекъи къойил щуябго какилъ цӀалулеб суннатал малъичӀого, алхӀамги чӀвархьезабун, ташагьудги жинцаха гъурун бан, нилъеда лъазе ккола гьесие я гӀелму, я хӀал, я гӀамал, я цогидаб хӀасул лъолареблъи. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе, гьеб бичӀчӀаралда нахърилълъине. Нилъеца нилъер мавдугӀ, устарасе хъулухъ гьабиялъул тема гьалда къокълъун толеб буго, хӀакъикъаталда гьеб жегиги гӀемер-гӀемерал дарсал жинда тӀад кьезе кколеб букӀигун цадахъ, чӀамулъичӀого, халалъичӀого букӀине, гӀолев чиясе гьабги гӀунги букӀалъ бугин абун, нилъ нахърилълъине, муршидасда аскӀор гьаризе кколел адабазул нилъеца бицизе, устарзабиги устарзабазда аскӀоб бакӀги нилъеца кквечӀого букӀине годекӀанлъун, политикиял выборазулги, дунявияв агьлуялъул олигархазул гӀарцазулги ва цогидалъулги цинги оборотал решат гьарулеб бакӀлъун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, жиб-жиб бакӀалъулги, жиб-жиб заманиялъулги, жиб-жиб заманиялъ ругел гӀадамазулги адабги гьабун, нилъее Аллагьас гьездасан рихьизарурал фуюзатал адабал нилъеца цӀунизе. Нилъеца нилъер дарс гьаниб толеб бу. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Ва саллаллагьу гӀала саййидина МухӀаммадин ва гӀала алигьи ва сахӀбигьи ажмагӀин.